Na put. Várra. Vuorra veaive. Tuskka de gal alama. Oi, oi. Geahča, die lea. Muhto gal bidjat dan, nu ahte mun lean oidnon. Ii ná ala mu dohko mu buohčit. Muhto dan mun hui guhká jurddašan. Lea gal dat vejolaš báhčit nuppi bealde. Ohoi, go munnje. Dat ii mana. Geahččal báhčit. Ja, invalid target. Ođđasit. Vuordde, mun geahčan kártta. Mii diimala. Juo, mii galgat juste dan guvlui, gosa mun lean mannamin. Oja. Dáppe leat sarvvat, oainnat. Juste dego sa bohccimin. Dan mun de deiven go mun báhčen summal, mun válddán iskat varraluottaid. Jus dat lea niegarra, mii de dusaid, dat lea ollenge báhčan. Ja mun báhčen, mun vihtta guhtta luođa ba gergen báhčit. Mun in deaivan go mus lei hirbmat heahti ahte veaháš duogábealde olles čora ruohtai meaddel. Mun dohko balden. Juste ruohtai diet čora go bohten veahá lagabui. Oi, oi. Ale halppi ja dat mun alli dalle. Niin, muhto lei vai dohko mii baldit. Doppe mun gal livččen guovvadit bohcco, livččii boahtán. Dál lea mannan, dál lea gáhkir. De gal ná juste jávrre guvlui gosa mii galgat. Ja mun váccán dan seamma guvlui go don. Dáppe lea jávri. Juo. Dáppe leat sarvvat. Dat ges vearru guvlui bieggá. Dál mu nuorttabealde bohccot dál. Oi, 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 oi. Dál lea čora. Mun lean heađis doppe dál. Mun iskkan bissoluođaid, makkár, leatgo mus bissus luođat, juo. Mun lean ruossaguppaid dál ge lávlut. Dál boazu. Okei. Olles čora. Dulen. Mun oainnán diet. Ná, diet lei. Mun dien báhčen goit ovtta bohcco, báhčen niskái. Dan mun de deiven goit. Dál lea jávri, dál lea mus jávri dál. Juo. Vuordde, mun geahčan oidnogo jávrre nalde mihkkege. Ii oro mihkkege leahkit. Dat lea juo miehkka mii. Dat lea hirbmat báhcci vuollá go dat šadden. Juo. Gosa goiggá lea boazu go mun báhčen? Gávnnan vara. Mun sáhtán gal geahččalit geavahit dál. Dál. OBS. Juo, mun juste ferten OBS geavahit. Dál mun geavahan die Twitch Studio ja dat lea guktii nie bahá. Dál lea boazu. Duos. Duo mu gurut bealde. Dál lea. Oi, dat lei vel mu duogábealde. Deiven mun goit dan. Oainnat guhkás go ii dat čuoggasi juosa. Mun godden dan. Jávkkai dohko. Juo, juo. Mii guorrat dál álgit, mii golbma ja dál. Dál lean mun gávdnan dan bohcco maid mun báhčen. Álgá lágan sarvvis. Geahča, dál lea. Dulen lea nu hirbmat pazzulla, go šadden daid maid mus áigi. Juo. Okei, juo, dál lea mus vel okta boazu. Báhčen geahppái. Gea, die lea. Gea, die lea. Sarva. Na, Henrik, na, heaitte dárkkistit nu hulu. Na, die ii deaivva. Na. Gos don oainnát dien sarvva? Gos dat lei? Na, gasku jávrri. Na, die lea juste ovdalan. Go lea? Juo, juste du ovdalan. Die lea čuožžu dego statua. Go lea? Itgos don oainne dan? Na mii dál lea hennaha ruovdesarva. Go lea? Mun lean eadni bidjan, itgos don oainne dan? Goabbelis dat lea? Na dat lea juo ovdalan. Itgos don oainne dan? In, don gal oainnát gummuhusaid. Go lea? Juo, dat lea gummuhussarva, ba. Mun in vieža dietne geahččat, dat vel revolver. Vuordde, vuordde, juo. Mus revolver dál gieđas. Mun lean viehkamin juste dan gummuhussarvva ala. Na die lea čuožžu, itgos don oainne dan? Go lea? Dás dat lea. Go lea? Hui, das leat rukses čalmmit, dat lea demon. It don oainne? Dat lea gal dájo. Hui. Dat lea jur báldán. Dat lea jur báldán. Dat lea gal dájo. Galggan geahččalit gal pat nalliide. Mun sáhtán vel lihkat dat. Ge. Oi, oaidne Mihkke. Vuordde, mun válddán screenshot, čuoččo dies, oaidná. Mii sa jus oaidne makkár dat lea. Mun lean riideme sarva. Gokte mun dagan screenshot? Ja, mun avá de čállat dál dájáskan, dat mun ovtto áivalis. Dieđát, mun ferten bidjat ala dan mu screenshot-diŋgga, mun galggan dunnje vuosehit dál juste maid mun oainnán. Mun ferten logget sisa, vuordde, vuordde veahá, bisut dáppe. Ma geissan nuppot ahte go oaidnen ieža ealli. Ealli man gávdnojit duoran. Na ii vel. Dat vel doaimmi dat eanet, guŋka sarva. Muhto dulen, ii eanet. Juo, dulen. Dulen guŋka. Guŋki. Mun galggan vuosehit dunnje, geahča, geahča Discordas. Ja, na juo. Ja vuordde, ferten streamii bidjat Discord, olbmot oidnet. Oh, eanet, mun lean gahččame eret sarva. Dál mun oainnán. Ii, vuordde veahá, vuordde, Discordii bidjan. Ii muhto streamii bidjan du Discord. Vuordde, ale vuolgge dieđe, vuordde. Gos dat lea die. Nie. Mun lean dan sarvva alde. Dat ii lean dájáskan. Na, mun dáján juo. Ui, dat mun lean báhčit. Ge. Dat nu geahččá dáppe. Ja ge čalmmiid, albma demon-čalmmiid. Lea. Dat han ii, mun jáhkán ealli, dat lihkká. Dat han ii lihka, dat han ii leat heakkas. Juo, dat lea gal lihkká. Dulen. Avá de eará mii dulen. Oi, die dat gullojit eallit. I will put him down. Dat galget dápmit ja váldit bargui. Die dat juoga lea. Dáppe gullojit eallit, gos dat eallit gullojit? Árvidan ahte die dan beare diktit leahkit. Na, beare ahte. Mun geahččalan báhčit, goiga lea suluhit. Ii go mu sikte min olgeš guvlui? Juo, na veahá olgeš. Veahá olgeš. Vuordde, ferten jáddadit juoga doppe. Nie. Jus mun čuoččun dáppe. Ja de don siktet mu, ja de mun manan eret. Jaha, okei. Ui. Nie. Daga buorre. Dulen, mus ii lean bissu luođa. Sikte mu oaivái. Dat lea juste čoddagii. Ja, okei, na. Na, váro. Ui. Ja, amigo. Mun in, no mun in suova. Rekyla. Tai perus. Avá de efto bákti niibbi badjin. De šaddá, de vai dalle hálde sarvva, hálde dál. Ii, no, lea go, mun ferten váldit Snapchatii gova. No. Oi, iste, dat manná, gos dat, Snapchatii galgá váldit gova dáinna, vuordde veahá. Juo, čuoččo nie, čuoččo nie, mun galggan faktisk váldit Snapchatii ja sáddet Juon Nikolaisii. Čuoččo gal juste nie. Perfect. Galggan testet dan. Ja de mun sádden Juon Nikolaisii dan čuoiŋaria. Nu lea heili pili laguhkala, ma san olgahivissege čohkkán. Diet leat bohccot. Ii, sarvvat, sarvvat. Oi, nugo. Leatgo diet duohta sarvvat? Ilmoina, ilmoina. En. Dulen juo. No jus diet sarva ii jáme, dat gal lea imaš. Moai han goit bážiime golbmii njelljii dien. Geahča vel diehko Japanis. Vuordde, nie, ja čuoččo dies, mun válddán screenshot. Čuoččo dies, nie, hui čáppa. Nie, dat lea hui buorre. Gát, nie, mis lea, lokte, váldde revolvera, veahá ahte státus. Olbmot jáhkket revolveriin báhčán, nie. Ja bonjas gurut guvlui. Hui veahá, nie. Vel veahá. Vel veahá. Nie. Geahča siktet dan revolvera. Nie vai? Ale bija vulos, ale bija vulos bissu. Nie, doala nie. De lei buorre, nugo dušše easkahce, nie. Okei, okei. Nie, de. De, de. Okei, dál mun galggan geahččat. No, dulen, dat lea beare dokkiide deaivan. Nugo? Oja. Juo, birrala. Gokte, mun ean bái luohcán han njeallje. Nugo dat mii leat báhčán bovdnii ja beasttaga geađgái, dat lei imaš. Voi dulen. Hui. Juo, mun galggan daidda. Dulen! Doppe han sarvvat vaikko man olu. Olles čora, vihtta guhtta sarvva. Gos don oainnát? Doppe nuppe bealde jávrri. Doppe rođus nuppe bealde jávrri. Doppe lei vaikko man olu sarvvat. Dál de gal manná. Die lea vel okta. Okta dál duolle. No dulen. Dat lea báhčán. Dat ii lean gal áldu.